Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Әрәсән правительствин ахлачин дарук Дмитрий Чернышенкола харһв. Хальмг Таңһчар соньмсҗахнь олн. Аэропорт секгдсн хөөн бидн кесг гиичнр күләҗәнәвидн. Мана регион Әрәсән болн һазадын орна зуульчнриг соньмсулдг һазр болв. Тиигәд туристнрт шулун кевәр инфраструктур тогталһна сурвр босҗана. Болв энүг Хальмгин өвәрциг хадһлҗ, темдглҗ күцәх кергтә гиҗ таңһчин һардач келв. Дәкәд болхла, Хасиковин темдглсәр, правительствин ахлачин дарук ном, эрдм-сурһуль, гегәрлт болн баһчудын сурһмҗ һардна. Энүнд эрдм-сурһулин нег девсңгәс нег девсңгүр таслмҗ уга ордг арһ хәләгдҗәнә. Иим көдлмш Хальмг Таңһчд көдлх эрдмчнр белдлһнә дәкәд нег өслтин орм гиҗ регион толһач темдглв. Хальмгин шар шаҗна сүзгчнр Бурхн Багшин орчлңла мендлсн, гегәрлсн болн махапаринирванд хәрсн өөдән чинртә байрин өдр темдглв. Тогтсн авъясар шар шаҗна байрин һол өдр өрүн өрлә нег өдрә нәәмн цер авлһна кергәр эклв. Энүнд әмд юм алх, хулха кех, әрк уух болн тәмк татхас бийән саглдг үүлдврмүд орна. Хөөннь Бурхн Багшин алтн сүмд байрин мөргл давв. «Мини бизнес» региона цутхлң Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульла хамдан эднә көдләчнрт шишлң сурһуль давулх шин арһ бәәх тускар келҗ семинар бүрдәв. Иим сурһуль көдлмш өгчәх күүнд сурһуль төгсәсн хөөн тер саамд көдлмшт орҗ 3-5 җил көдлх өөдән медрлтә көдләчнртә болх арһ бизнесин һардачнрт өгчәнә. Элстд ачта эмч Владимир Сангаджиевин санлд нерәдгдсн мемориальн самбр секгдв. Энүг эмчин шулун дөң күргдг болн медицина катастроф цутхлңгин герин эрс деер углв. Эмчин санитар түрүн дөң күргдг систем болн таңһчин медицина катастроф цутхлңгин делгрлтд ик тәвцән орулсн эмч җил хооран эврән насни җирһлән төгсәсмн. Бийән әрвлл уга олн җилдән көдлҗ йовсн эмч олн зүсн медальмудар ачлгдсмн. «IT-Планета 2024» зәңгллһнә технологин халхар давх 15-гч нарт-делкән олимпиадын ашт Эрнест Ким мана таңһчас орлцхмн. Эн СНГ-д болдг ик гисн марһана негнь гиҗ темдглҗ, эн туст сурһулин чинр өөдлүлҗ, баһ наста IT-н өслтиг чаңһахд дөң болхмн гиҗ темдглх кергтә. Ут тоодан аш марһанд 350 һар оютнр болн Әрәсән ик сурһуль болн колледжмуд төгсәсн баһчуд, дәкәд болхла талдан орн-нутгас онлайн янзар сән үзмҗ үзүлсн баһчуд орлцҗана. Эдн олн янзар: системн администрировань, программировань, тодиг болн нань чигн халхар олзлгдхмн. Коррупц сөрлһнә ухан-тоолвр бүрдәлһнә болн сурһуль сурчах цагин йовудт эн цага бәәдлин болн иргчин тускар номин дамшлтын конференцин орлцачнр күүндв. Энүнд йосна һардврин болн бәәрн залтын элчнр, школын, ик сурһулин болн колледжин багшнр орлцв. Керг-үүлдврин һардачнр олна болн дунд сурһулин системд коррупц сөрлһнә сурһмҗин тускар келҗ өгв. Дәкәд болхла коррупцин халхар зөв эвддг сурврмудт онц оньг тусхагдв. Элстд «Экспогер» тосхлтын болн интерьерин һәәхүл давхмн гиҗ РИА «Калмыкиян» талвңд интерьерин дизайна студин һардач Надежда Дорджиева зәңглв. Хөн сарин 20-лә болн 26-ла «Ойрат Арена» спортын комплекст ирсн улст тосхлтд болн ясврт олзлдг эд-таврмуд үзүлхмн. Һәәхүл тосхлтын, ясврин, архитектурин болн дизайна халхар көдлдг эрдмчнриг хурахмн. Ик керг-үүлдврин зурад һардачнр үг авхмн, мастер-классмуд, дизайнермудын консультац давулгдхмн. Тосхлтын болн интерьерин һәәхүл Хальмгин әмтнд амр болн сәәхн эн цага интерьер кехд дөң болхмн. Искусствовед Светлана Батырева 75-на өөнән темдглв. Өөнән йөрәхәр сойлын министерствин, үүдәлтрин элчнр болн Хальмг ик сурһулин багшнр хурв. Хальмгин ачта үүлдәч Светлана Гарриевнан шинҗлҗ бичсн тоот региона улсин шар шаҗна болн эн цага искусствд нерәдгдҗәнә. Светлана Гарриевна Батырева РСФСР-ин улсин зурач Гарри Рокчинскин күүкн, Ленинградын живописин, архитектурин болн скульптурин институт төгсәҗ, көдлҗ, олн искусствд нерәдсн статьяс болн талдан чигн тоотс барлсмн. Эндр өдр төрсн һазрт чидлән әрвлл уга көдлхдән белн. Элстд айсн көгҗмч Андрей Байхаевич Эрдниевд нерәдгдсн санлын асхн давв. Эн өөдән чинртә үүлдврин йовудт Манҗиевин нертә Хальмг государственн филармоньд «Эрктн» улсин ансамблин орлцачнр, Цебековин нертә государственн хор, дәкәд болхла таңһчин ачта артистнр орлцв. Андрей Эрдниев кесг келврмүдин, шүлгүдин, очеркудин болн поэмсин түүрвәч. Хальмг улсин көгҗмин зөөр сән меддг, хальмг домбр сәәнәр цокдг күн кесг чидлән хальмг сойлын көгҗм хадһлҗ делгрүллһнд өгч, баһчудт хальмг көгҗмин сәәхниг болн чилшго зөөриг үзүлҗ йовсмн гиҗ нәәҗнрнь келв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар болн сергмҗтәһәр давултн. Сән менд бәәтн, харһҗай.